أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар этебиз. Аллагь бизге имканлыкъ берген саялы шулай дарсланы этмеге, шунда жыйылмагъа. Аллагь бизин юреклеге ниятлар салгъан саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Оьзюбюзню ишибизни къоюп, уьюбюзню къоюп, агьлюбюзню къоюп, къардаш-къурдашны къоюп, телефонну, телевизорну къоюп, арыгъамсакъ да, гечмесе де, шунда гелме Аллагь бизге ниятлар салгъангъа Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг Аллагьдан тилейбиз, ялбарабыз, оьзюбюз къаркъарабыз булан кёмек этип болмасакъ да, Аллагь оьзюню кёмегин этсин бизин Палестинадагъы бусурман дин къардашларыбызгъа. Бусурманланы душманы, инсанланы душманы жугьутну Аллагь ер этсин, юрегине къоркъув салсын, я Аллагь. Ондан сонг биз Рияз-салигьин китапны охуп, тавбаны гьакъындан охуп турадыкъ. Гьали етишдик 22-нчи гьадисге, имам Нававий оьзюню китабында язгъан, рагьматуллагьи алайгьи ва радияллагьу ангьу. Онда айта: وعن أبي نجيد بضم النون وفتح الجيم، عمران بن حصين الخزاعي رضي الله عنهما. Шу асгьабадан айтылып геле: أن امرأة من جهينة, Жугьайнат деп айтагъан бир ерден къатын гиши أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне гелген. وهي حبلى من الزنا, оьзю айлы болгъан зинадан. Зина этип, зинадан айлы болгъан. فقالت, бу къатын гиши айта гьали: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أصبت حدا, мен гьад берердей иш этдим. Гьад деп айта шариатда берилеген наказаниягъа. Зина этген адамны, эрде болгъан буса яда къатыны болгъан буса, о адамны наказаниясы таш атып оьлтюрмек. Шу къатын шолай даражада болгъан. Бу айта: أصبت حدا, мен гьад тийишли ишни этдим. فأقمه علي, шо гьадны магъа эт деген. Ай, шо таш атып оьлтюрюгюз мени деген. Мен Аллагьны алдында тавба этме сюемен деген. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чакъыргъан о къатынны валисин, атасы болсун яда башгъа валиси болсун. فقال, гьали о валисине айта: أحسن إليها. Сен бу къатын гишиге яхшы бол деген, йымышакъ бол деген. Гьали мунда أحسن إليها деген затны маънасын айта. Бу зина этгенни, муну халкъ арада эрши этмегиз деген. Муну башын сёйлемегиз ва башгъа тюрлю затлар этип, бугъар зарал болардай затлар ва муну яшына зарал болардай затлар этмегиз деген. فإذا وضعت, яш тапгъан заманда, فأتني بها, шону алып гелерсен мени уьстюме деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. ففعل, шо валиси шолай этген, яш тапгъан заманда алып гелген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьстюне. فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буюргъан о къатынны гьакъындан. فشدت عليها ثيابها, о къатын гишини опуракъларын байлагъан уьстюне, авраты ачылмасын деп. Бир-эки, гьали бек къыйын зат шо. Адамны сразу оьле буса адам, адамгъа тынч бола деп айта. Амма тек шу таш атып оьлмек, адам бек къыйналып оьле деп айта. Шо бек къыйналгъан заманына тырпылап, дагъы да бек къыйын болмасын деп байлай деп язылгъан, шунда маъна берген Ибну Аллан яза. ثم أمر بها, сонг шолай этген заманда, байлагъан заманда опуракъларын, буюргъан шо къатын гиши булан. فرجمت, шолар таш атып оьлтюрген. Шолай болгъан заманда, ثم صلى عليها, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар жаназа намаз къылгъан. فقال له عمر, гьали Умар асгьаба айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ Гьей Аллагьны элчиси, сен муну, бугъар жаназа намаз къыламысан, бу чу зина этген деген. قال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: لقد تابت. О къатын гиши олай тавба этди, توبة. لو قسمت بين 70 من أهل المدينة. Эгер шону тавбасын пайлагъан болгъан буса 70 Мадина агьлюню гюнагьчы адамларына, мунафикълери деп айтып, لوسعتهم, шоланы барына тамалыкъ этежек эди шону тавбасы. Шолай бек уллу тавба этген шо къатын гиши. وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله جل جلاله؟ Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Умар асгьабагъа айта: «Гьеч сен билемисен, – дей, – сыйлы затны адам оьзюню къаркъарасын, жанын гелип Аллагь учун бермекден, сен шондан сыйлы зат билемисен?» – дей. Шолай уллу тавба этген болгъан шо къатын гиши. Гьали мунда маъна берип айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин гелтире, башгъа гьадисин: «من فعل شيئا من ذلك». Ким шо уллу гюнагьланы этсе, оьзюне гьад берер дей, урласа къолун гесе, ва башгъа зина этсе, таш атып оьлтюре. Ким шо уллу гюнагьланы этип, гьадын, шо наказаниясы бу дюньяда берилсе, «فعوقب به في الدنيا فهو كفارته». Шо шогъар каффарат бола дей. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагь шону эсгермей, сен зина этгенинг деп айтып дагъы айтылмажакъ. Амма тек бу къатын гиши сюйгени буса, биревге де айтмайлы, уьюне гьакъ кюйде тавба да этип къутулуп къалып болады. Амма тек булай этилеген тавбада онда якъин деп айтагъан зат ёкъ. Бир шартын къутгъарып къоюп бола, янгыдан о гюнагьгъа къайтып къалып бола. Амма тек шо наказание яшавгъа чыкъгъан заманда, гьали бу къатынны мисалы, шону таш атып оьлтюрген заманда, гьеч шек ёкъ шону тавбасы къабул болгъангъа. Шо лап да уллу затны сыйлагъан шо къатын гиши. Шолай болгъан, шо саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Эгер шону тавбасын Мадинадагъы шо 70 мунафикъгъа пайлагъан болгъан буса, шону тавбасы шолагъа тамалыкъ этер эди». عن ابن عباس, башгъа гьадис Ибну Аббасдан геле, وأنس بن مالك, Анас ибну Маликден геле, радияллагьу ангьума. Ай, булар экеви де айта: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «لو أن لابن آدم واديا من ذهب». Эгер адамны уланы, ай, инсангъа бир эки тавну арасы толуп алтын болгъан буса, эки тавну арасы толуп алтын, муна шу сеники дей. Бир адамгъа шолай айтгъан болгъан буса, «أحب أن يكون له واديان», шо дагъы да эки болгъанны сюежек эди оьзюню дей. Шолай адам, инсан дюньяны бек сюе дей. «ولن يملأ جوفه». Адам оьзюню ичин толтурмажакъ дей. Ай, адамны ичи къанмажакъ дей. «إلا التراب», топуракъман тюгюл эсе. Топуракъман тюгюл эсе. Ай, инсан дюньяны алгъан сайын дагъы да алма сюе, алгъан сайын дагъы да алма сюе. Гьали муна Ибну Аллан айта: «وهذا حكم غالب النوع الإنساني». Бу гьукму, гьали инсан шолай муштарлы бола, жанаварлы бола, дюньяны сюе деп айтагъан зат кёбюсю инсанланы айтыла дей, кёбюсю. Бары да тюгюл дей. «أما من لطف به أو حفظ من ذلك ابتداء». Амма тек кимге Аллагь оьзюню рагьмусун этсе, яда буса гиччиден берли, анадан тувмадан берли шо затдан сакълангъан буса, яда буса бек агьамиятлы ери. Адам дюньяны сюе дей, дюньяны артындан чаба дей, шондан тавба этип къайтса, шу ерге гирмей шо ери. Сонг бу гьадисни артына айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ويتوب الله على من تاب». Аллагь, гьали инсан шолай дей. Инсанны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге таныта, амма тек ким тавба этип Аллагьгъа къайтса, шо дюньягъа чапмакълыгъындан, дюньягъа бакъмакълыгъындан, Аллагь шону тавбасын къабул эте дей. Муттафакъун алайгьи. Токъташгъан дей. Гьали загьидликни гьакъындан айтылагъан заманда, дюньяны артындан чаба деп сёгюлеген заманда, адам бирде де англама тарыкъ тюгюл бу ерде байлыкъ айтыла деп. Бу ерде юрек айтыла. Сен юрегинг булан шо дюнья малын сюемисенг, сени зарплатанг гьали 10 000 манат болуп къалсын, 5000 манат болуп къалсын, сени шогъар юрегинг байлавлу буса, шону гьакъындан ойлашып турамысанг сен, сен шолагъа гиресен. Шо юреги топуракъман тюгюл эсе тоймажакъ деп айтагъан адамлагъа гиресен. Амма тек сени уьюнгде миллионларынг да бармыса, Аллагьны ёлуна шоланы берме тюшсе, къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа берме тюшсе, сен шону Аллагь учун берип боламысанг, сени гьакъынгдан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, шолай адамны гюллемеге де ярайды. О саялы адам ишлеме ярамай деген зат тюгюл, бай болма ярамай деген зат тюгюл. Байлыгъын да, дюньяны да, ишин де сюймеге тарыкъ тюгюл. Сен ишлеп турагъан ишинг сагъа гьарам болуп къалса, бир гюн гелип, сен шо ишни къоюп болмагъа тарыкъсан. Сени акъчаларынг бермеге тюшсе бир гюн, сен шоланы берип болмагъа тарыкъсан Аллагьны ёлуна. Шо затгъа айта, байлыкъ Аллагьгъа шюкюр этилегенни. Шолаймыса. Амма тек сен, мен къазангъанман деп айтма да айтып, мени йимик башгъалар да къазансын деп айтып къызгъанамысанг, о заман муна шу сени гьакъынгда айтылагъан зат. Аллагь барибизни де чомартлардан этсин ва халкъдан гьажатлылардан этмесин Аллагь. Бусурман адам пакъыр болмакълыкъ, олай пакъырлыкъдан, оьзю башгъаларгъа гьажатлы болардай пакъырлыкъ адамда сёгюлген, адамда сёгюлген. О саялы алда да охулгъаны, бир асгьаба оьле турагъан заманда, ва айтгъан: «Мен бар малымны садагъа берип къояман». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Оьзюнгню варислерингни халкъдан гьажатлы болагъан кюйде къойма», — деп. Шолай биз де гьалал ёлларман къазанып, шолай болмагъа тарыкъ. Аллагьны ёлун яймагъа кёмек этме тарыкъ. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «يضحك الله سبحانه وتعالى إلى رجلين». Аллагь эки адамдан рази бола дей. Гьали мунда арапча сёз «يضحك» деп айтагъан, прямой перевод этсе, кюлей деген зат. Аллагь кюлей деген зат прямой переводу. Шу ерни англатма сюемен, башгъа ерде эшитип къойсагъыз, башгъа ерде охуп къойсагъыз, сизин юреклеге шолай шеклик гелмеген кюйде. Арап тил бек бай тил. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да сёйлеген заманда, Къуран аятлар да тюшеген заманда арап тилде болгъан. О саялы мунда переносный значение деп айтагъан зат бар, переносный маънасы сёзню. Прямо тюгюл, шону маънасын англата. Гьали Аллагь кюлей деп айтып къойса бирев, шолай перевод этип къойса, шолай маъна берип къойса, шолай адам Аллагьны инсанлагъа ошатгъан бола. Инсанлагъа ошатгъан бола. Инсанларда бола кюлемек. Сонг башгъа ери, биз къачан кюлейбиз? Биз бир затдан шат болсакъ, биз сюеген зат болгъан заманда, яда бир кюлкюлю затны гёрген заманда адам шону булан шат болуп кюлей. Бизде ону къаршысы да бола. Биз сюймеген зат болгъан заманда биз пашман болабыз, йылайбыз, ачувланабыз, башгъа тюрлю затлар бола. Амма тек Аллагьгъа шолар бири де тиймей, бири де тиймей. Мунда англата, Аллагь рази бола эки адамдан. Аллагь рагьмусун бере эки адамгъа деген зат. Шону англамагъа тарыкъ. Аллагьны гьеч заты ёкъдур инсанлагъа ошайгъан. Ва инсанны да гьеч заты ёкъдур Аллагьгъа ошайгъан. Инсан башгъа тюгюл, любой махлукъат. Аллагьны не аввалы ёкъ, не ахыры ёкъ. Аввалы бар затлар Аллагьгъа ошап болмай. Ва Аллагь да ошап болмай аввалы бар затлагъа. Шу ерни англамагъа тарыкъ. Аллагь кюлей деген зат, мунда арапча сёз, шу англата Аллагьны разилигин. Аллагь эки адамдан рази бола дей. يقتل أحدهما الآخر. Бири бирин оьлтюрген. Бириси башгъа адамны оьлтюрген. Бири бирин тюгюл. Бир адам башгъа адамны оьлтюрген. يدخلان الجنة. Эккеви де женнетге гире. Гьали эки адам бар. Бусу муну оьлтюре. Эккеви де женнетге гире дей. يقاتل هذا. Бу оьлгени дав эте дей في سبيل الله, Аллагьны ёлуна. فيقتل. Муну оьлтюре бусу. ثم يتوب الله على القاتل. Сонг бусуна Аллагьу Таала тавба этме имканлыкъ берип, бусу да тюз ёлгъа къайта. فيسلم, бусурман бола. فيستشهد, шагьит болуп оьлме де оьле дей. متفق عليه. Токъташгъан гьадис дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманы бу ишлер болгъанча, янгы ислам дин гелген заманда, янгы ислам дин гелген заманда, янгы давлар, биринчи давлар башлангъан заманда, бусурманланы кафирлени арасына, кафирлер болгъан, оьзлер бусурманланы оьлтюрген, сонг динни къабул этип, бусурманланы сыдраларына гирип, бусурманланы янына дав этеген заманда оьлген. Шу эки де адамгъа Аллагь рази дей, шу эки де адамгъа Аллагьу Таала зувап да бере дей. Шу ерде тавбаны гьакъындагъы бёлюк битди, имам Навави эсгерген гьадислер. Гьали Ибну Аллан айта, шу гьадисни эсгермек булан имам Навави рагьматуллагьи алайгьи бизге ишара этме сюйгени, ай, вай бир намёк этме сюйгени, инсангъа нечик уллу гюнагь этип къойса да, нечик уллу гюнагь этип къойса да, гьали бу адам мужагьид адамны оьлтюрген, Аллагьны ёлуна чыкъгъан адамны оьлтюрген. О нечик уллу гюнагьдыр. Адамны оьлтюрмек, бир адамны оьлтюрмек, فكأنما قتل الناس جميعا дей Аллагь. Савлай адамланы оьлтюргенча гюнагь бола дей бир адамны оьлтюрсе. А бу буса бир Аллагьны ёлуна чыкъгъан адамны оьлтюрген. Уллу гюнагь чы. Амма тек шу гьадис ман англата, Аллагь шу адамдан рази бола, тавба этип, шу да шагьит болгъан заманда, дей. Шо саялы биз нечик уллу гюнагь этип къойсакъ да, бизге Аллагьны рагьмусундан умут уьзме ярамай. Неге тюгюл де الله هو التواب الرحيم. Аллагь тавбаны къабул эте, Аллагь рагьмулу Аллагь. Гюнагь нечик уллу болуп къалса да, нечик кёп гюнагь болуп къалса да, тавба этген заманда, тавба этме де этип, бизин гюнагьланы Аллагьны чомартлыгъы булан, Аллагьны рагьмусу булан, Аллагьны гечмеклиги булан тенглешдирген заманда, Аллагь Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك واسع المغفرة». Гертиден Аллагьны гечмеклиги бек уллу, дей. Шо Аллагьны гечмеклигини уллулугъуна биревню гюнагьы да етишип болмай. Биревню гюнагьы да етишип болмай. Сонг барыбыз да билеген алим болгъан Бусайри деп айтагъан, оьзю шу биз охугъан Аминтазаны да язгъан, шу оьзю шиъру язып айтгъан: «يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم». Гьей мени нафсым, оьзю оьзюне айта, сен оьзюнг этген уллу гюнагьлар саялы Аллагьдан умут уьзме деген. Гертиден уллу гюнагьлар Аллагьны гечмеклигине гиччи затлар болуп къала деген. Шо саялы биз нече уллу гюнагьлар этген бусакъ да, этемисакъ да, тавба этип къайтмагъа тарыкъ, Аллагь гечегенге шеклик этмеге де ярамай. Шу ерде тавбаны гьакъындан битди. Гьали янгы бёлюк башлана, сабурлукъну гьакъындан. Шунда Къуран аятланы охуп битдирежекбиз, Аллагь буюрса. Сабурлукъ деп айтагъан зат адам къыйынлыкъны чыдамакъ. Тюрлю-тюрлюсю бола, тюрлю-тюрлюсю бола. Адам бир мусибат гелген заманда сабурлукъ салмакъ. Къарсалайгъан заман гелгенде къарсаламай къоймакъ. Бир зат айтма ярамайгъан заманда айтмай къоймакъ. Бир зат айтма герек заманда айтмакъ. Бир зат этме герек заманда этмек. Этме ярамайгъан заманда этмей къоймакъ. Шу бар затлагъа сабурлукъ деп айтылына. Сабурлукъ кёп ерде тарыкъ. Гьали неге гьар ерде имам Нававий рагьматуллагьи алайгь гьар бёлюкню башлай Къуран аятлар ман? Шундан биз бир зат англама тарыкъбыз. Адам оьзюню есин таныгъан заманда, о англагъан заманда, муна гьали шу биз охужакъ Къуран аятлар Аллагь айтып тура. Бизин есибиз, бизин яратгъан, бизге гьар тынышны алма имканлыкъ берип турагъан, яшав берген бизге есибиз айта. Шу сёзлеге бизин юрегибиз батса, шу сёзлеге юрегибиз бакъса, шу сёзлени юрегибиз къабул этсе, бизге дагъы сёз тарыкъ да тюгюл. Дагъы сёз тарыкъ да тюгюл. Биринчи ерде Аллагь, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, сонг асгьабалар, сонг табиинлер, сонг табиу табиинлер, сонг Къуран аятланы да, Пайхаммарны сёзлерин де, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабаланы ишлерин де, сёзлерин де англатып берген алимлер. Шу бизге биринчи ерлерде токътагъан затлар. قال الله تعالى, Аллагьу таала айтгъан, дей, имам Нававий айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا». صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Гьей бусурманлар, гьей иман салгъанлар, сиз сабурлукъ салыгъыз», — дей. Ибну Аллан англата туруп айта: «Сабурлукъ салыгъыз, على الطاعات, Аллагьгъа къуллукъ этмекге сабурлукъ салыгъыз. Беш намаз этмеге сабурлукъ салыгъыз. О намазланы тюз кюйюн этмеге сабурлукъ салыгъыз. والمصائب, сизин башыгъызгъа гелген мусибатлагъа сабурлукъ салыгъыз. وعن المعاصي, гюнагьлагъа сабурлукъ салыгъыз. Гюнагьланы этмей къоймагъа, нечакъы юрегинг тартамыса да, къаркъаранг барма сюемиса да, сабурлукъ сал, этме шо гюнагьланы», — дей. Аллагь айта бизге. «وصابروا, сабурлукъ ман сиз утугъуз», — дей. «Кафирлени утугъуз сабурлукъ ман», — дей. «Кафирлер сизден эсе бек сабурлу болмасын», — дей. «Кафирлер сизден эсе бек гьакъыллы болмасын», — дей. «Сиз болугъуз сабурлу, сиз алда болугъуз», — дей. «ورابطوا, рибат да юрютюгюз», — дей. Ай, муна англата: «أقيموا على الجهاد». Жигьадгъа турма тарыкъ болгъан заманда жигьадгъа туругъуз, дей. Гьали «ورابطوا» деп айтагъан затгъа алимлер тюрлю-тюрлю маъна берген. Рибат деп айтагъан зат, кёбюсю алимлер границаланы сакъламакъгъа айтгъан. Яда мисал, любой затны охранять этмеге Аллагьны ёлуна гече юхламай, шо затгъа рибат деп айта. Гече юхламай болсун, гюндюз болсун. Шонда айтылгъан гьадис де бар. Кимни гёзю эки, гьали эсимде ёкъ, эки деп айтамы, уьч деп айтамы, экев эсимде шо гьадисде. Эки гёз жагьаннемни оту тиймежек дей. Бириси Аллагьдан къоркъуп йылагъан, биревсю Аллагьны ёлуна гече юхламай рибат этген, ай, охранять этген. О алимни охранять этсин, оьзюню пачалыгъын охранять этсин, яда оьзюню ожагъын, любой затны охранять этсин, шо рибатгъа гире. Бу ачыкъ яны. Бирев яны, رابطوا деп айтагъан зат, юреклеригизни сакълагъыз дей, عن الأجانب, ят затлардан, динге ят затлардан юрегигизни сакълагъыз. Юрегигизге гирме къоймагъыз динге ят затланы. Ва дагъы да юрегигизни сакълагъыз дин агьлюлени дей. Дин агьлюлени юрегигизде сакълагъыз деген маъна. Шу бар маъналар رابطوا деген маънагъа геле. Шу сёзню маъналарына геле. وقال تعالى, дагъы да Аллагь айтгъан, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагь айта: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Гертиден де сабурлукъ салгъанлагъа, ибадатлагъа сабурлукъ салгъанлагъа, гюнагьланы къойма сабурлукъ салгъанлагъа, илмуну ёлуна сабурлукъ салгъанлагъа Аллагь жазасын бережек, зувабын бережек толу кюйню. Толу кюйню. Али, Али радияллагьу ангьу айта: «كل مطيع يكال له كيلا». Гьар оьзюню этмек булан Аллагьгъа къуллукъ этилеген ишге, гьар ишге оьзюню размери бар, шунчагъы зувап берилежек деп. Гьар адамгъа бар оьзюне шунчагъы зувап берилежек деп айтылагъан зат, إلا الصابرون, сабурлукъ салгъанлардан къайры. Олагъа буса يحثى لهم حثيا дей. Олагъа тёкмек ман тёгежек дей. Ай, санамайлы кёп жазалар бережек дей. Аллагь кёп зуваплар бережек, кёп даражалар бережек дей сабурлукъ салгъанлагъа. Сабурлукъ салгъанлагъа. Мунда сабурлукъ салгъанланы айта, оьзлени агьлюсюн къоюп болгъан, ватанын къоюп болгъан, илму къазанмакъ учун, тюз затны сакъламакъ учун, дин саялы, оьзю къыйынлыкълагъа чыдагъан Аллагь учун, шо адамланы айтыла шунда дей. Шо адамланы айтыла дей. Сабурлукъну жазасын, сабурлукъну атын адам алып болмай, динни толу кюйде юрютмей туруп, толу кюйде. Адам оьзю сюйген кюйде намаз этип къоюп бола. Амма тек адам, Къуран охуп болмайгъан адам Къуранны уьйренемиса, шогъар заман беремиса, намазны гьакъындан, шариат янындан билмеге де заман беремиса, гьар затгъа заман беремиса, ону зувабы озокъда башгъа болажакъ. Илму уьйренмек учун бек сабурлукъ тарыкъ, бек сабурлукъ тарыкъ. Неге тюгюлсе, илму бек къыйын зат. Илму бек къыйын зат. Тынч зат тюгюл. Эгер илму тынч зат болгъанмыса, бар адам илмугъа чабажакъ эди, бар адам. Амма тек илму къыйын зат. Шунда гелип олтурмагъа да къыйын зат. Къыйын болмагъанмыса, шунда нече адам чакъырылгъан, нече адамны къулагъына етишген. Къыйын болмагъанмыса, шогъар да гележек эди. Амма тек къыйын зат, шунда Аллагьны ёлуна, инче затгъа, гиччинокъ затгъа да адам сабурлукъ салса Аллагьны ёлуна, шо адам сабурлукъ салгъан адамлагъа санала. Аллагь шо адамгъа жазасын да бережек. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. صدق الله العظيم. Аллагь айта, ким сабурлукъ салса, къайтарыш этмесе, оьзюне яманлыкъ этген адамгъа къайтарыш этмей, сабурлукъ салса, وغفر, гечме де гечсе, إن ذلك لمن عزم الأمور. Гертиден шолай этмек, гечме де гечип, сабурлукъ да салып къоймакълыкъ уллу ишлерден, сыйлы ишлерден, Аллагь буюргъан ишлени арасында. Ай, тынч затлардан тюгюл. Сагъа бирев зарал этген, яманлыкъ этген, сен шону гечип къоймакъ, сен шону гечип къоймакъ, сабурлукъ салып да къоймакъ бек къыйын зат. Шону этмек бек уллу иш дей. Шону этмек бек уллу иш дей. Шогъар берилеген зувап да бек уллу. Гьали сагъа бир адам яманлыкъ этген заманда, сен шогъар къайтарыш этсенг, экигизни де пайыгъыз бу дюньяда битди. Не сен алмайсан ахыратда бир зат да, не о алмай ахыратда бир зат да. Сен шону гечип къойсанг Аллагь учун, Аллагь сагъа гечген саялы зувап кёп бережек. Эгер шолай болмагъанмыса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гечмежек эди. Таифни агьлюлерин гечмежек эди. Бетине, башына таш атып къанатгъан заманда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бетин къанатгъан заманда, шо гечген шоланы. Эгер уллу иш болмагъанмыса, гечмежек эди. Макканы агьлюлери къувалагъан, муну адамларын къыйнагъан, оьлтюрген, шоланы да гечген. Эгер гечмеклик уллу иш болмагъанмыса, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гечмежек эди. Амма тек булай ер бар. Адамгъа гечмеге ярай оьзюню ишлерин, оьзюню ишлерин, оьзю ман лично байлавлу затланы гечмеге ярай. Амма тек дин ман байлавлу затлар, юрт ман, эл ман байлавлу затланы гечмеклик зулмудур, кукайлыкъдыр. Адам юртгъа зарал этген адамны гечемиса, динге зарал этген адамны аяп, гечип къояйыкъ, къоюп къояйыкъ деп айтамиса, шо адам зулму этген адамдыр. Шо адам зулму этген адамдыр. Озокъда, динге зарал этгенлер бола, тавба этгенлер. Тавба этген адамгъа бир зат этеген зат тюгюл. Амма тек динге зарал этип турагъанлар бар. Мен кимни айтма сюемен, бугюн, бу сагьат наркотиклер болсун, ичкилер болсун, тюкенлерин сатагъанлар бар. Шолар бизин юртгъа да зарал этип тура, динге де зарал этип тура. Шоланы бетине къарап иржаймакъ да, шоланы гьакъындан арив сёйлемек де зулму да дюр, кукайлыкъ да дюр, динге арт бермеклик де дюр. Неге тюгюлсе, шолар ачыкъдан-ачыкъ динге къаршы чыгъып тура. Ачыкъдан-ачыкъ бизин яш оьрюмлени, адамланы бузуп туралар. Шолар шайтанны ишин, жугьутну ишин яшавгъа чыгъарып туралар шолар. Шолар зарал этип туралар. Юртгъа да, юртну гележегине де, юртну агьлюлерине де, юртну динине де. Бар ерде де шолай. Шагьарларда бар. Бусурман пачалыкъ, бусурман республика болсун, бусурман шагьар болсун, бу сагьат официально ачылып тура тюкенлер. Хасавюртда бар, мен билегенлерин айтаман. Буйнакскиде бар, Махачкъалада бар, башгъа уллу шагьарларда да бар. Шу шагьарларда ачылгъандан сонг, Буйнакски гиччи шагьар, шонда ачылгъандан сонг, башгъа шагьарларда дагъы да не бек ачылгъандыр. Шогъар гючю бар тура туруп, пысгъан адам, гючю бар тура туруп, шоланы япма гючю бар адам пысгъанмыса, шоланы бир кюйде япып болагъан адам пысгъанмыса, шо адам зулмучу адам, зулмучу адам шо. Башгъа аятда Аллагьу Таала айта: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. صدق الله العظيم. Аллагь айта. Бир аятны къутгъарып къойдум, ону сонг охуп къояман. Аллагь айта, биз сизин сынап къаражакъбыз дей. Биз сизин тергежекбиз. Биз сизге шариатда бары да тынч болмажакъ. Бир-бир къыйын затлар салынажакъ сизге шариатда. Бир-бирде сизин дав майдангъа чакъыражакъ. Бир-бирде сизин малыгъызны талап этежек. Аллагь айта, сизин сынап къаражакъбыз. Дин якъдан сыналажакъ адам, дюнья якъдан сыналажакъ адам. Не якъдан боламыса, Аллагь сынап къаражакъ адамланы. حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. Аллагь айта, бизин илмубузну загьир этмек учун, къайсыгъыз сизин мужагьидлер, къайсыгъыз сизин сабурлукъ салагъан адамлар. Къайсыгъыз сизин Аллагьны ёлуна шу къыйынлыкъланы чыдап, Аллагь учун биз шу затны юрютюп болажакъбыз деп, Аллагь ону биле. Амма тек шу бизин илмубузну загьир этмек учун, инсанлар да, биз оьзюбюз де билеген кюйде, Аллагь гьарибизни сынап къаражакъ. Аллагь адамлагъа пакъырлыкълар бере. Аллагь адамлагъа байлыкъ бере. Аллагь адамлагъа сабурлукъ, савлукъ бере. Аллагь адамлагъа аврувлар бере. Гьар заты, гьар заты сынав. Аллагь адамлагъа парахат заманлар бере. Аллагь адамлагъа къыйын заманлар бере, дав заманлар бере. Гьариси сынав. Шу гьариси сынав бизин билдирмек учун, ким Аллагьны ёлуна яшап бола, ким сабурлукъ сала ва ким арт бере. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Гьей бусурманлар, дей, Аллагь айта, сиз кёмекге оьзюгюзге тутугъуз, дей, сабурлукъну. Сабурлукъ болса сизде, сизге тынч болажакъ, дей. والصلاة, намазны да кёмекчи этип тутугъуз оьзюгюзге, дей. Гертиден де намаз къылмакъ, намазны татывун тапгъан адамгъа намаз парахатлыкъ бере адамгъа, намаз кёмек эте адамгъа. Шу эки затны алыгъыз сиз, дей. إن الله مع الصابرين. Гертиден де Аллагь сабурлукъ салагъан адамлар ман бирчедир, дей. Аллагь бизин Палестинадагъы дин къардашлар ман бирче де болсун, я Аллагь. Гертиден де шолар бек сабурлукъ салып турагъан адамлар бугюн бу сагьат. Савлай уммат, 22 ислам пачалыкълар бар, 22 араб пачалыкълар бар, бири де бир зат ман кёмек этмей, шолар бары да сабурлукъ салып тура. Аллагь шолар мандыр, биз шеклик де этмейбиз. Аллагь шолагъа кёмек этсин, я Аллагь. والآيات في الأمر بالصبر. Аятлар оьзюне буюрулагъан сабурлукъ этмек булан. وبيان فضله. Ва оьзлерде баянлыкъ береген сабурлукъну сыйлылыгъыны гьакъындан. كثيرة, олар кёпдюр, معروفة, белгилидир. Шу ерде имам Навави رحمة الله عليه Къуран аятланы гелтирип бите. Амма тек шунда ёкъ Къуран аят бар, шуну эсгерме сюемен. Аллагь Къуранда айта: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Гертиден де, сабурлукъ салмакъ, намазланы тюз кюйде къылмакъ къыйындыр, дей. إلا على الخاشعين, Аллагьдан къоркъгъанлагъа тюгюл эсе. Аллагьдан къоркъгъанлагъа, Аллагьны динин тапгъанлагъа, татывун билгенлеге сабурлукъ салмагъа да, намазлар къылмагъа да къыйын тюгюл. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Олай Аллагьдан къоркъгъанлар, оьзлер юреклери мен токъташгъан, оьзлер Аллагьны янына баражакъ, женнетде Аллагьны гёрежек ва Аллагьгъа къайтажагъы юрегине гиргенлер, шолагъа къыйын тюгюл. Неге тюгюл десе, олар биле, бары затны ахыры бар, бары затны Аллагь гёре, бары затны Аллагь биле. Шолайлардан болма Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Сабурлукъ салып динни юрютмеге, сабурлукъ салып гюнагьларын къоймагъа, сабурлукъ салып бусурман умметни, юртну, элни гьайын этмеге Аллагь барыбызгъа да гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.